Taa bir meraklı kiyat gagauz dilindä, onun avtoru Valdemar Ţorn, bütün dünneyä anılmış uşak avtoru. Bu kiyadın adı Proroklar, padişahlar hem kahramannar. Bu kiyadı, sevgili dostlar, milionnarca uşak okudular bu dünnedä. Hem bana kalsa, ani gagauz uşakları da sevineceklär onu okuduynan. Bu kiyadı çevirdi gagauz dilinä Marina Donçeva, redakţiya yaptı Petri Çebotar. Var audio versiya bu kiyada da, bu kiyada da İi Çoban kanalında, barınca bulasınız YouTube'da. Bu kiyatta siz göreceniz annatmaları Bibliyadan uşaklara deyni. Bu bir uşak Bibliyası gibi. Burada yazılı Samuil için, padişahın arifleri için, burada yazılı proroklar için, üüredicilär için, İisus Hristosun yaşaması için, hem onun çaprazda, kruçada, haçta gerilmesi için hem dirilmesi için. Hem var en ii haber sizä, sevgili dostlar, kim siiretti bu videoyu bitkiyä kadar, sizä bir büük bonus, bir baaşış var. Yazın komentariyalarda kiyat lafını ya da bizä direkt kiyat. Yaz kiyatı. Da biz sana baaşlayacez bu kiyadı gagauz dilindä sana hem senin uşaklarına, olsun sendä evdä bölä bir kiyat. Gözäl, kaliteli gagauz dilindä uşaklar için kiyat sana baaşış. Дорогие друзья, если вы досмотрели это видео, то вы входите в число привилегированных активных подписчиков и зрителей канала Добрый Пастух, потому что вы получите в подарок книгу на гагаузском языке, которая называется «Большая книга с маленькими историями», либо вторая книга «Пророки, цари и герои». Напишите в комментариях либо в директ слово «книга» на русском либо на гагаузском языке «кият», и мы свяжемся с вами и подарим вам, подарим, a present, вам эту книгу. Друзья, sevgili siiredicilär, kalın saalıcıylan. Pek sevineriz İi Çoban kanalı olarak sizä baaşış yapmaa.